Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wa'leemüyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüü yale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Miembros del pueblo wayuu realizaron dos encuentros de autoridades tradicionales y ancestrales para el fortalecimiento de la unidad y la salud de las comunidades. La gerente de la EPS indígena Anas Wayuu, Beda Margarita Suárez, junto con las IPS indígenas, presentaron en el segundo encuentro las acciones en salud que se han venido realizando hace 25 años y los compromisos del primer encuentro realizado el 13 de agosto, ante más de 800 asistentes entre comunidades ancestrales, tradicionales, líderes, palabreros, educadores, agentes tradicionales en salud, autoridades administrativas del departamento de La Guajira y comunidad en general. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüinjatüin tü pütchikat so'u ka'ikat tüü, anuu joo süja'ttaapshimüin juya. Walü'üjachikirü wane outkajawaa müle'usü naa'inrüin na autoridadkana, na laülaayuu müle'uyuushiikana, laülaayuukanairua sulu'u woumain Wajiira süpüshua, na akatsüinjakana sukuaippa tü a'yatawaakat süpüla anaa sulu'u woumainkat Wajiira. Wane'ewaire nakua na wayuukanairua eere naashajaain, nasouktüin, eere neirakaain sümüin tü a'yatawaa chajatkat aa'innüin 13'ulüinkat agosto La Paz, je joo maa'ulu yaa anaa shia jutkatüinjana Yamain sünain akumajirawaa sukuaippa tü a'yatawaakat, eere nantapaain 800 wayuu aapajakana tü pütchikat otta asouktakana saa'u. Eejatü wane'ewaire nakua na pütchipü'ükana, na líderkana, autoridad, ekirajüliikana otta müshia na müle'uyuushiikana sulu'u noumain wane'ewaire nakua süpüla achecheraa sukuaippa tü a'yatawaakat sünain anaa yaa sulu'u woumain Wajiira. Anuu wamaa tü doctorakat Beda Margarita Suárez, tü gerenteinkat Anas Wayuu, shia aashajaainjatkat soo'opünaa tü outkajawaakat wamaa. Nos encontramos en el segundo encuentro de autoridades tradicionales y autoridades ancestrales del pueblo wayuu. Es realizado en la comunidad de Yamain, el municipio de Maicao, en el resguardo de la Media Guajira. Complacidos de contar con la presencia de muchas asociaciones de cabildos y autoridades tradicionales, etnoeducadores, las nuevas generaciones y autoridades ancestrales que fortalecen nuestro compromiso con las comunidades. Este segundo mandato tiene tres líneas estratégicas fuertes. La primera es la necesidad del fortalecimiento intersectorial para de esa manera hacer una intervención efectiva en los determinantes sociales que condicionan la salud del pueblo wayuu. La segunda, el fortalecimiento de la atención extramural en nuestro territorio con miras a garantizar una atención en condiciones dignas y apropiadas. Y algo muy importante es el respaldo de las autoridades tradicionales a la institucionalidad propia, que tiene más de 25 años de experiencia y que ellos tuvieron la iniciativa de conformar como una forma de garantizar la permanencia social y cultural de nuestro pueblo. Anuu sünüiki tü doctorakat Beda, anaa wayuu jutkatüin joo Yamain sulu'u tü municipiokat Maiko'u sulu'u woumain Wajiira. Eere talatsü ma'i taya, müsü shiakat, saa'u wainmain ma'i na wayuu antapaakana, na autoridadkana, na jima'aliikana, na ekirajüliikana aapakana sütsüin tü a'yatawaakat süpüla lotüinjatüin sukuaippa otta anainjatüin sukuaippa tü anaakat sulu'u woumain Wajiira. Eere saashajaanüin apünüinsü kasa müle'uyuu ma'i. Palajana, eere eeinjatüin katsüinjiraain tü a'yatawaakat namaa na laülaayuu alijuna, tü eekat makat aka tü ja'ijaakat wamüin türa wüin, türa kasa süpüshua, süpüla wanaawajiraainjatüin shia otta tü shiküinkat tepichi süpüshua wane'ewaire sukua paa'inmaawainjatüin jia alaala süpüla lotüin tü a'yatawaakat. Otta müsia wane, tü e'rajawaakat chaa sulu'upünaa tü mmapa'akat sünain anainjatüin shia, lotüinjatüin sukuaippa otta ne'rajaanajanain na wayuukana napüshua'aya, nnojoliijanain apütüinjanain naya sünain nnojoliijanain ne'rajaanain. Otta tü chiiruajatkat, eere paa'inwain napüshua naa'inrua laülaayuukana sünain nachecherüin sukuaippa tü a'yatawaa kettaatüjütkalia sütüma wayuu sümaiwa. Müiraja'a aka piama shikii ja'ralimüin juya sünain shi'yataana amaa tüü sünain süikkale'ena wane a'yatawaa müle'usü anuu, akumajüin sünain katsünüinjatüin joo shi'yaajeeya natüma na autoridadkana wane'ewai nakua. Müsü sünüiki tü doctorkot wamüin so'u watta'akat maalü tüü. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. La EPS indígena Anas Wayuu les desea una feliz Navidad y un próspero año 2023. Que la magia de la Navidad invada sus corazones y todos los propósitos se hagan realidad. Disfruta de las fiestas de fin de año cuidando tu salud y la de los tuyos. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aapüsü talataa jümüin so'u mi'irakat tüü, otta müsia so'u tü juya jeket 2023. Tü sa'anasiakat tü mi'irakat, kasataalejee jipirajaain jaa'in jümüin, talatüinjatüin jaa'in otta süta'wajüinjatüin tü kee'ireekat jaa'in. Talata jia su'unnaa joo tü mi'irakat saja'ttaapüshimüin juya. Jaa'inmajiraapa, jaa'inmajiraa na jümaajanakana. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Las autoridades tradicionales expresaron su sentir al gobierno nacional para ser escuchados. Anuuka wane nanüiki joo na laülaayuukanairua wane'ewai nakua soo'opünaa tü yootoo yaakat anain naya shi'ipamüin joo tü alijuna laülaayuu süpüla saapüinjatüin shia, nayaawatüinjatüin saa'u. Tanülia tayakai Marcos Jayariyu, cheje'ewai taya julu'ujee tia corregimiento de Nazaret, zona norte extrema münüsü joolu'u, Wüinpumüin. Ajá. Tayakai cha'aya miembro de la Junta Mayor de Palabreros, tayakai autoridad tradicional ancestral de mi territorio. Y eesü wane je joolu'u ju'walaa joo tanülia atüma cha'aya consejero corregimiento de Nazaret. Cuéntenos, ¿qué pasó aquí hoy? Kasa a'ttaaka jo'uka'ipa, kasa eeka jo'uka'ipa yaa. Taanejaanüin jünainmüin tü waaleerü, yaamüin tantaka yaamüin yaa waaleerü, jünainmüin tü waaleerü, jünain joolu'u asouktaa jaa'u joolu'u jukuaippa tü EPS Anas Wayuu. Süka jamüin, namünüin wayuu jia, naküyamala na wayuu autoridadkana, eepü'üshi sünain asouktaa saa'u yaa waneepia. Tantaka yaamüin yaa. Jo'ukai anasü tamüin, watta jaalii na wayuu antakana, watta jaalii na autoridad münakana joolu'u, tooloyuukana, watta jaalii na jieyuukana autoridadkana, shia na joolu'u líder antakana jünain joolu'u aapajaa jo'uka'ikat tüü, jiasü wakuaippakat tia waneepia, wachecheraain jüchiirua tü wane wajetsemaajatkat, tü a'yataakat anaka atüma wayuu. Mi nombre es Marcos Jayariyu, soy del corregimiento de Nazaret, zona norte extrema. Soy miembro de la Junta Mayor de Palabreros, también soy autoridad ancestral de mi territorio. Soy el consejero del corregimiento de Nazaret. Fui invitado a esta reunión para expresar y a defender a la EPSI Anas Wayuu por ser creada por las autoridades wayuu y ser una empresa de wayuu. En el día de hoy estoy agradecido por la asistencia masiva de las autoridades y esta es la forma de cómo podemos defender nuestra institucionalidad creada por los wayuu. La EPS indígena Anas Wayuu desea a sus afiliados felices fiestas de fin de año y los invita a celebrar sin pólvora. No combinen alcohol con pólvora. Las consecuencias pueden ser fatales. Tú y yo nos cuidamos. La Navidad no es pólvora. La Navidad es alegría. Juntos gestionamos salud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu müsü namüin naa'inrua sümaajanakana süpüshua'ale su'unnaa joo mi'irakat tüü saja'ttaapüshimüin juya. Sümüshii jia, talata jaa'in sünain nnojolüinjatüin tü osote'ennakat su'unnaa. Nnojo jüpalirajaain tü asüüshikat sümaa tü osote'eruushikat, süka jamüin, eeweerü kasa a'ttaasü müle'u jümüin. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii so'u joo mi'irakat tüü sünain nnojolüinjatüin tü osote'ennakat. Tü talataakat waneepia eeinjatü ja'aka. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. En esta Navidad, la EPS indígena Anas Wayuu les desea una feliz Navidad y un próspero año 2023, cuidando tu salud y la de los tuyos. Estos son los deseos de Navidad. Anuuka wane nanüiki joo na laülaayuukana wane'ewairua nakua, soo'opünaa tü yootoo yaakat anain naya shi'ipamüin otta alijuna laülaayuu süpüla saapüinjatüin shia nayaawatüinjatüin saa'u. En estas festividades queremos que en su familia reine la armonía, la felicidad y la paz. Que para el próximo año Dios nos abrace con su misericordia y sobreabunde en nuestra vida todo lo que hace feliz a nuestro corazoncito. Feliz Navidad y próspero 2023. Saa'u joo mi'irakat tü, talatüinjana waya, anainjana waya wane'ewairua wakua, kasataalejee nujuupatüin Maleiwa, sütsüin waa'in sünain lotüinjatüin shia, anaawainjana waya wane'ewairua wakua süpüla talatüinjatüin waa'in sümaa wapüshi wane'ewairua wakua so'u juyakat joo tü jeket antajatkat 2023. Talata jia waneepia. Desde la EPSI Anas Wayuu le deseamos una Navidad sana, disfrutar en familia de manera armoniosa, teniendo precaución en cuanto al uso de la pólvora, para así poder compartir con todos en casa. Que en esta Navidad nos regocijemos en el calor inigualable de la familia, nos recarguemos de las energías del amor y la luz de la paz brille en el ser de cada uno y, sobre todo, que la alegría reine en los hogares al estar con nuestros seres queridos. Son los deseos a todos los usuarios de la EPSI Anas Wayuu, porque juntos gestionamos salud y juntos haremos de esta Navidad una época saludable. Feliz Navidad y un próspero año 2023. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aapüsü wane analu'ut jümüin so'u juyakat tü, sümaa talatüinjatüin jaa'in waneepia otta sotüinjatüin jaa'in tü aleewaakat so'uka'i. Otta müsia jaa'inmajaa suulia tü osote'eraakat, tü ju'unnaa joo tü mi'ira, anuu joulüin sütüma tepichi sütüma jima'alii. Jaa'inmajiraapa suulia eejuu mojushin jümüin. Kee'ireeka jaa'in, kee'ireeka waa'in, talatüinjanain jia, anainjanain jia, aleewainjanain jia waneepia so'u joo tü mi'irakat süpüla wainmainjatüin kasa anasü jaapakat jümüin jüchonnii wane'ewairua jukua. Pütchikat tü, namüinjatü napüshua'ale'e na sümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu so'u juyakat joo tü antajatkat 2023. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya süpüla anaa. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes, autoridades, líderes que están conectados con nuestro programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPSI Anas Wayuu. Deseándoles una feliz Navidad, decirles que por favor no usen pólvora en esta festividad navideña, que la paz reine en todos los hogares de este hermoso municipio Maicao y del departamento de La Guajira. Feliz Navidad para todos, les desea la EPSI Anas Wayuu. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüitpain wane'ewairua jukua tü pütchikat tü münakat jümüin, jaapüitpakat otta müsia joo jütüjaainjatüin saa'u tü jutkat achajatkat yamaain natüma na laülaayuukana napüshua'ale'e, sotüsü waa'in tü süka jamüin, akatsüinjasü tü a'yatawaakat joolu'u süpüla ayatüinjatüin shia waneepia wa'aka süpüla aa'inmajaa wakuaippa, süpüla achajawaa kasa anasü süpüleerua anainjanain waya sulu'upünaa tü e'rajaaleekat. Anayaawatse naa'u na wane'ewairua nakua na autoridad asouktakana otta müshii na ekirajülia aapakana wane kasa anasü pütchi analu'ulu süpüla wane juya jeket so'u juyakat tü anteetkat. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.